Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, channelnya YouTuber Low Cost, channelnya Ian Blue 78, channelnya para pecinta pariwisata dan kebudayaan. Nah, hari ini nih, seperti yang saya katakan kemarin-kemarin, bahwasannya ini adalah, apa ya, momen spesial bagi saya, khususnya saya, karena kebetulan pada hari ini saya punya kesempatan untuk datang langsung di Pulau Sapudi. Ini pulau, ini tempat senternya atau pusat dari karapan sapi. Nah, di sini saya sedang mendatangi seseorang nih. Beliau adalah legend, salah satu legenda yang masih hidup. Nah, ini kesempatan, mumpung beliau masih sehat, masih bisa diajak ngobrol, saya akan ngobrol-ngobrol dengan beliau. Dan sekedar informasi, sekedar sedikit clue saja, dia adalah joki handal dan masih legend. Untuk para penggemar karapan sapi Madura, dari Pulau Madura sendiri sampai ke Pulau Jawa, insya Allah akan kenal dengan beliau yang satu ini. Siapakah dia? Jangan kemana-mana, jangan di-skip. Jika suka dengan channel ini, sambil nonton, jangan lupa like, share, dan subscribe-nya. Dan jangan lupa pula, di sebelah tombol subscribe itu ada tombol lonceng. Jika teman-teman ikhlas, silakan pencet tombol subscribe dan tombol loncengnya. Ingat, bagi yang ikhlas. Dengan siapakah saya berbicara? Dengan siapakah saya akan ngobrol? Yang jelas, dia adalah legend. Nanti kita lihat bareng-bareng siapakah dia. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Nah, sesuai dengan janji saya tadi, inilah di sebelah saya adalah sang legend dari Pulau Sapudi, sang joki handal, dan sampai sekarang masih aktif, cuman jarang-jarang ya, karena, apa ya, usia ya. Usia. Usia, oke. Nah, sekedar informasi, teman-teman, saya tidak akan pakai bahasa Indonesia, saya akan pakai bahasa daerah, yaitu bahasa Madura dengan guteh atau paman Ayub. Kalau bahasa Indonesianya paman, kalau bahasa Maduranya adalah guteh ya, guteh. Bukan paman saya sebenarnya, tapi tetap saya panggil guteh atau paman. Assalamualaikum, Teh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saè, Teh, ghi? Saè, saè. Sehat, ghi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, ka'dinto, Teh, dân kaulâ dâri Bhângkalan ka'dinto ujâu, numpa' kapal dâri Kalianget Sumenep, pa' jhâm. Bhâdhi apangghi sareng panjhennengngan. Ngghi. Nah, kaulâ cè' bhungana apangghi sareng panjhennengngan samangkèn. Ngghi, karena panjhennengngan ka'dinto sareng para penggemar, para pecinta karapan sapè Madhurâ ka'dinto pon dikukuhkan atau pon èangghep legenda. Thank you. Cuman alhamdulillah legendanya masih sehat. Ghi' odi' jâ' pon orèng. Ngghi, ngghi. Ka'dinto, asmana panjhennengngan sè lengkap ka'dinto Ayub tok napa bâdâ Ayub atau Muhammad Ayub atau ponapa èpon? Ayub, ya. Cuma Ayub, Ayub. Tok. Ayub tok. Jadi, nyamana ka'dinto Ayub tok, dina ghi. Enggak, iya, oh, penutupan itu. Oh, Ayub gitu aja. Oh, tahu. Bhunten, kaulâ Ayub tok. Bâdâ. Sobung, ghi, Ayub. Oke. Man Ayub. Nah, cora' nyamanan man, paman. Man Ayub saos, ghi. Tok ponapa? Guteh. Guteh. Oh, guteh saos, ghi. Teh Ayub, mulai taon saponapa panjhennengngan dhâddhi joki? Mulai taon 85. Taon 1985. 85. Ka'dinto ghi' èmot bhunten panjhennengngan taon 1985 ka'dinto. Omorra Teh Ayub ka'dinto omor saponapa? Napa ghi' SD tepa' nèka? SD. Mulai dari SD? SD. SD pon dhâddhi joki? Joki. Lè, panjhennengngan motossaghi dhâddhi joki nèka bâdâ sè ngajhârin, bâdâ sè nyoro napa pon lek pangatoran panjhennengngan? Ngghi, menurut kaulâ, dâri tarètan kassa', ngghi. Kaduan karapan, soalla sobung jokina, ngghi. Jam sè Madhurâna sobung panongko'na, di tarètan kassa' kaulâ, "Ayo, Lè', nongko'." Sedangkan kènè' kaulâ pas langsung lanjut. Teken, oh, kemauan sendiri. Oh, pangatoran panjhennengngan pas èparèngè semangat sareng dâri tarètan, kan ngghi, itu? Ngghi, ngghi. Oh, alah. Terus, pernah bhunten ketika panjhennengngan dhâddhi joki nèka sampè' labu, loka, atau saporana nèka potong, otabâ napa nèka peristiwa napa Pernah, kali? Pernah, Pak. Pernah jatuh. Pernah? Rèk, ngghi. Loka, dek nèka, nèka loka, lampat-lampat kè'en apa nèka. Oh, apa ada, anu, oh, oke, oke, oke. Tapi lo' jero, ghi? Iya. Ta' jero, ghi? Ta' jero. Tako', tapi masih tako'. Intinya kaulâ kasakan dâri pangaterro. Terbiat, ya. Jadi, lanjut lagi sekali. Terus salah dan lanjut. Lah, makanya, pangarep-pangarep nèka seneng ka anona ka kaulâ, rèken lakona kaulâ, è bâktona kaulâ nèka ajogi'i, kalawan nongko' sapè nèka, elluna. Di, kaulâ langsung lanjut, lanjut, saakhir-akhir taon. Di penutupan kaulâ, di mulai taon 2016. Anèka kaulâ pon, anu, merendah. Ngurangi. Jadi, dâri taon 1984 ka'dinto mulai dhâddhi joki panjhennengngan. Namon, memutuskan otabâ ngorangèn ka'dinto mulai taon 2014. Bellu bellâs, ghi? 16. Oh, 2016 ka'dinto. 16. Memutuskan untuk ngorangèn. Anapa, mè'? Kan bânnya' orèng sè seneng dâ' panjhennengngan. Tenaga, Pak. Tenaga, tenaga. Oh, tenaga. Omor, ngghi, mulai, napa, lo' kadhâng dimèn, ngghi, tenaga pon. Nah, sampèyan ghi' èmot bhunten. Sapèna pasèra? Timnya pasèra? Sè èjoki sè pertama kali sareng panjhennengngan. Èmot bhunten. Pertama kali dari Gudang Garam. Gudang Garam. Iya. Tim Gudang Garam. Tim Gudang Garam. Dâri ka'dimma? Sumenep tibi' atau kabupaten lain? Sumenep. Oh, Sumenep. Oh, langsung juara napa kala dimèn? Juara, langsung juara. Langsung juara? Langsung juara. Teko sampèyan? Bintang Timur nèka. Oh, Bintang Timur. Bintang Timur. Cora' sè Probolinggo bâdâ nyama Bintang Timur, tapè dimèn, ghi? Napa? Oh, berarti Bintang Timur nèka sè pertama, ghi? Sè pertama, Bintang Timur sè pertama. Oh, nama tim ka'dinto Gudang Garam. Gudang Garam. Namon nama sapèna Bintang Timur, ka'dinto? Bintang Timur, ghi, ghi. Oh, dan nèka juara sapanapa, ka'dinto? Juara satu, Pak. Tingkat karesidenan, tingkat karesidenan sudah. Oh, tingkat karesidenan apa Piala Presiden nèka? Piala Presiden. Oh, karesidenan. Oh, oke, oke. Karesidenan Sumenep berarti, ghi? Sè bâkto ka'nèka Pamekasan, ghi, Pak. Oh, nèng Pamekasan. Langsung Pamekasan. Juara sèttong? Juara sèttong. Monten, panjhennengngan ollè hadiah apa dâri jhârâghân, ka'dinto? Selain bâjârân ajokièn kan mestè manabi juara dâri jhârâghân kan bâdâ bonus. Èparèngè napa ka'dinto? Bâktona ka'nèka kaulâ, rèken ghi bâkton ka'nèka èparèngè obâng sè anu, Pak. Mon kenapa? 7 juta, 3 juta, 3 jutaan nèka, Pak. Cuman di mana gitu? Cuman ngadok ka'nèka, Pak. Oh, obâng tangghi? Oh, obâng. Obâng rajâ ka'dinto? 3 jutaan. Nah, samangkèn Tè Ayub ka'dinto ghâdhuwân sapè dhibi' napa? Mungkin ghâdhuwân pangghâliyân laèn otabâ napa? Enten, Dayu. Ta' ghâdhuwân. Lo' ghâdhuwân sapè? Ta' ghâdhuwân sapè. Ghâdhuwân sapè sing sabeni sapè kerrap. Oh, sapè anu, sapè tangghi. Sapè ternak yang enak. Kan apa mau lo' ghâdhuwân sapè kerrap Tè Ayub kan? Tè Ayub kan biasa ajokièn. Lo' terro ghâdhuwân kerrap dhibi', ghâdhuwân sapè dhibi' dâ' ka'dinto? Biayana, Pak. Oh, biaya. Ya, biaya. Mon ngobengi bâdhi tangghi, insyaallah. Mon ngobengi, mon masalah rabâdhân nèka rabâdhâ sè lara. Sè paling mau napa ghi, ce'pon rèng Madhurâ ka'dinto paling, paling sè panjhennengngan ka'dinto sampè' èdhâbuwaghi legenda. Nèka sampèyan arassa punten, jhâ' panjhennengngan, kok panjhennengngan legenda nèka? Merasa dibandingkan dengan joki-joki lainnya. Gini, Kak. Sèn panjhennengngan enggak di mana, Kak? Bâkto ka'nèka kaulâ bâdâ Ganding, Pak, nèng almarhum Cipausan. Oke. Jadi kegiatan kassa' kaulâ lanjutkan, Pak, mon jhât lataro cita-cita, sè kasennengngan pangerrap. Oke. Lanjutkan, dilanjut. Tapi sè bâkto ka'nèka, Pak, kaulâ, nggih. Pon anyamaè kabhuto orèng, ka ma, Pamekasan, san kassa', san kassa'. Nggih, nggih. Bebas kaulâ langsung secara umum, nggih. Oh. Pas netral, nggih. Netral dâ' ka'dinto. Netral, nggih. Sè sèra sè ngaparlo panjhennengngan, panjhennengngan ngèrèng dâ' ka'dinto, nggih. Sè penting bâjârân lancar, ka'dinto. Nggih, masalah ka'nèka. Saya pun, saya pun pemilik, Pak. Saya pun pemilik. Nggih, nggih. Saya pun pemilik, Pak. Nggih, nggih, nggih. Tapi kan harus lancar juga, Pak. Anu, Tè Ayub malah ledur ke sana. Oke, Tè Ayub. Manabi berbicara, Tè Ayub nèka nang tim Jet Matic pernah membawa, mèkta Jet Matic juara tangghi nang Piala Presiden sampai juara sanapa kalè ka'dinto, Tè Ayub? Dua kali. Dua kali? Dua kali. Taon sapanapaan ka'dinto? 2010, 2011, 12. 2011 sareng 2012. 12. Berturut-turut nèka? Berturut-turut. Panjhennengngan jokina? Nggih. Mangkana, Pak Ayub, panjhennengngan nèka dhâddhi napa ghi bânnya' request ka'dinto? Request nèka bhâsa Inggris, bhâsa Madhurâna napa ghi, pamèntana? Pamèntana ca-kanca ka'dinto adhâbu, anu, Mas Yan, èntarè napa compo'na Tè Ayub? Kissa legenda kissa, mompong ghi' sehat, mompong ghi' bâdâ. Nah. Nah, penitipan dari Jet Matic ingin melanjutkan. Jadi, kaulâ ghi' ajhârâghân ghi' Pak almarhum nèka Abah Sahid. Jadi, kaulâ kassa' diterang. Ta' osa dâ'emma, sè penting bâ'na la nongko' andi', misal la dhâggi'ân nongko' andi' orèng laèn, pokok ta' atemmo. Dâ' nèka. Oh, dâ' nèka. Jadi, kaulâ melanjutkan untuk Abah. Yang Abah Sahid almarhum, nggih? Almarhum. Oh, nggih, nggih. Dhâddhi, pessenna Abah Sahid, istilahnya, pon kaator nongko' ghâdhun sèra, kèng jhâ' sampè' apangghi dâ' nèka. Mon paumpama nèka, sapora, sapora. Pernah umpama pas umpama nèka, ka'dinto kèng umpama. Pas apangghi sampèyan, umpamana Jet Matic, apangghi sareng tim A umpamana ka'dinto. Sampèyan mèlè sè ka'dimma'an nèka? Padahal jokina sampèyan sadhâjâ nèka.